Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei lah sơ̆ buăl mơn 'bôh chăl arih kơdih nhen thoi tang wang gre dăr tơsĕr tơ lăm hlŭt ưh? Adrin wă lĕch hlôi đơ̆ng noh, tang wang gre rai hlŭt jrŭ hloh dơ̆ng. Buăl oei arih, oei bơ̆ jang, mă lei 'bôh tôm tơdrong ưh kơ đei băt wă năm tơ yơ. Noh jơ̆ buăl mơn kơ oei thoi đêl so sơ̆ hăm tơdrong tam mă 'lơ̆ng tôm, hăm lu tơdrong hli tơrơ ưh kơ đei anăn pơgăn bơ̆n yak năm tơ anăp. Dôm kơ hơpơi wă nhen ataih atŏ, đon lui rai pă đei, na buăl ưh kơ băt thoi yơ wă lĕch hlôi đơ̆ng noh. Mă lei, lăm kơplah wă lĕch hlôi noh, đei minh 'nu tơ'ngla oei chro ti wă tơgŭm buăl, noh jơ̆ Kră Yang, hơnă kơ chăp ăn kơ bơhngol lu bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 1 khei 12, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Lorie Hartshorn, kơ̆l bai: 'Nĕ pă đom lăm tơdrong so sơ̆. Buăl hăm đei lah sơ̆ đei tơdrong arih oei tam mă kĕ hlôi ưh? Kơdih akâu inh đei hơdôm wơ̆t bơih, kơplah pơyan tơnhĕt tơ Canada, gre inh đom tơ lăm prĕl, tơwang gre kư̆ kơ dăr mă ưh kơ đei 'net tŏ sĕt hloi. Pơm liơ wă kơ năm hlôi? Kon pơlei tơ Canada lu sư băt kơ năm lĕch hlôi noh, buăl athei pơm kơ trong noh hơkă. Buăl choh pơ'nguêh lê̆ prĕl na lơ̆k tơmam arăng ala kơ tang wang gre, kơplah đei hơkă gre năm kĕ hlôi đơ̆ng anih đom noh. Lăm tơdrong arih 'nâu kư̆m đei lu bơ̆n ling lang kơ pơdăr tang wang mă ưh kơ đei truh tơ anih ayơ. Đom tơ lăm tơdrong so sơ̆, lăng dôm tơdrong kiơ đei hlôi bơih, lei na ưh kơ đei yak dĭng truh tơ anih tơ anăp. Đom tơ lăm tơdrong tơchĕng kơnê̆ dah jơhngơ̆m 'maih wă tih pơm kơ lu bơ̆n ưh kơ gơh wă yak năm tơ anăp. Lei pơm liơ wă kơ hlôi đơ̆ng lăm tơdrong noh? Pơm liơ wă kơ huay pă pơdăr tang wang lăm tơdrong pă hơmĕng kiơ na iung năm hloi? Lăm Sơ̆p hla bơar Sachari, kon pơlei Israel kư̆m đêl đei tơdrong thoi noh. Lu sư wơ̆t brŏk đơ̆ng pơm đam tơ Babilôn 20 sơnăm. Mă lei wă pơjing hnam akŭm oei tam mă đei. Lu sư băt wă pơm thoi yơ, mă lei ưh kơ tam mă hlôi. Tam mă đei hlôi đơ̆ng dôm tơdrong đêl so, păng lăm dôm tơdrong pơmat lu sư oei đei. Lu sư ngil ngŭl bơ̆l hăl, ưh kơ ngeh tơdrong pơjing ming noh gô keh đang. Minh lăm dôm tơdrong pơm kơ lu sư ưh kơ đei 'net hloi, noh yua kơ lu sư oei đei tơdrong so sơ̆ pơgăn tơdrong dang ei. Lu sư achăng lê̆ bơih pă hiơ̆k kơ dôm tơdrong hơmĕng tơ anăp. Yua kơ thoi noh, 'Bok Kei-Dei wơh 'bok khan lê̆ adrol, Agê păng Sachari năm tơgŭm lu sư lĕch hlôi. Nơ̆r Kră Yang lăm Sachari chăl 8 trong 13 chih thoi âu: Ơ hnam Juđa păng hnam Israel, gô đei tơdrong thoi đe hiap iĕm lăm teh đak thoi yơ, na Inh gô dŏng pơklaih lu iĕm, păng lu iĕm gô đei tơdrong pŭn hiôk thoi noh. Lu iĕm 'nĕ kơ hli, mă lei ti iĕm athei pran kơtang. Noh jơ̆ nơ̆r Kră Yang pơma kơ kon pơlei Sư sơ̆, păng kư̆m nơ̆r pơlung ăn kơ đe bu oei tam mă kĕ hlôi năr 'nâu. 'Nĕ pă lăng tơrŏng dơ̆ng, 'nĕ ăn tơdrong đơ̆ng ki sơ̆, mă khan 'lơ̆ng dah kơnê̆, dah ơh sơ'ngon, đei pran hloh kơ hrei âu. Kră Yang pơma thoi âu: Inh gô dŏng pơklaih lu iĕm, păng lu iĕm gô đei tơdrong pŭn hiôk. Sư đei hơmet tôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ oei gô buăl tơ anăp. Kră Yang gô tơgŭm buăl đơ̆ng tôm kơ tơdrong oei tam mă kĕ hlôi. Pơm liơ buăl dan tang wang gre chăl arih buăl lăm hnă kơjăp Kră Yang. Tơ'ngla gô pơm tôm tơdrong, mă lei tôm tơdrong noh kăl kơ đơ̆ng buăl athei pơm kiơ̆. 'Nĕ kơ hli, athei mă pran păng bơ̆ jang dôm tơdrong Kră Yang pơjao. Athei pơjao jơhngơ̆m hli tơrơ đơ̆ng buăl ăn kơ Sư, păng yak năm kiơ̆ kơ nơ̆r Sư pơma khan. Athei lui ngeh, Kră Yang oei hơdai buăl, păng tơdrong arih buăl tơ anăp gô 'lơ̆ng rŏ. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, đei lơ wơ̆t kon 'bôh kon oei tam mă kĕ hlôi đơ̆ng lăm tơdrong arih 'nâu. Kon hli tơrơ, ngĭl ngŭl hăm dôm tơdrong đunh sơ̆ bơih. Kon gleh lap yua kơ adrin mă ưh kơ đei 'net minh yak. Apinh Kră Yang tơgŭm kon đei đon lui kơjăp kơ Ih, wă kơ Ih jing hnă kơjăp ăn kơ kon yak năm. Apinh dŏng pơklaih kon đơ̆ng dôm tơdrong dui iŏk kon, păng bơtho kon đei jơhngơ̆m chơ̆n yak năm tơ pŭn hiôk, chang hơmĕng păng kơnhăm tih hloh đơ̆ng Ih ăn kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, yak năm lăm khei 12 sơng iŏk pơyan 'blŏk hơdơ̆r tơpŭ kơ Yang Yêsu. Tơdrong kiơ oei pơm kơ buăl tam mă hlôi tơ anih so, oei lăm tơdrong hli tơrơ, mă dôm kơ pŭ iŏk dah thoi âu păng dah thoi to? Buăl ơi, Kră Yang oei răp gô buăl yak năm tơ anăp. Athei pơjao tôm kơ pŭ trăp noh ăn kơ Kră Yang. Pơ̆n nuih lui ngeh kơ nơ̆r pơkă đơ̆ng Kră Yang, păng yak năm kiơ̆ kơ nơ̆r Sư krao. Kơplah dơ̆ng 'bơ̆t anăp hnă kơjăp noh jơ̆ Kră Yang, buăl gô 'bôh Sư pơih trong hlĭch chrơp. Na kơplah noh, buăl gô đei dŏng pơklaih tơpă wă yak năm lăm tơdrong pŭn hiôk Kră Yang ăn kơ buăl, wă kơ khei 12 sơnăm 'nâu trong yak năm hăm đon lui rim 'nu lu bơ̆n gô hlôi kơ mơn đei tôm tơdrong 'nao hăm Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.